Start, do it now. Oke. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger peang, cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oh, sounds good. Great. It was great. Thank you. Thank you so much. Very nice. One more time. One more time. Okay. Okay. One more time to be Yo, tabe gula latang sangged ise ende ise ema, ase kae wan koe etan tu'a, one temu tana Manggarai ata momang, hiang agu naring. One leso ho'o aku anak dite, ase kae dite, Anselmus Janggur. Kudut toto tombo molor, tombo torok dise ema lopo, ata mopo laku dete ho'o. Bae sake agu kutuku, kudut wa-wa na'a, na'a wa-wa. Ai do da go'et ata hemong agu mamur le uwa leso ho'o. Itu tara tombos laku one leso ho'o, go'et agu durit situ. Kudut pecing taung sangged le weki, bae taung sangged ase kae, agu mopo taung sangged lawa do, one temu tana Manggarai ho'o. Nia kat wan ka'eng. Neka koe hemong agu mamur sake, serong dise empo, mbate dise ema ame, tombo dise ema lopo, tura dise ema tu'a. Laring cain ende ema, ase kae, wan koe etan tu'a. Tombo koe laku kamping sangged ite nia kat wan ata porong video ho'o. Manga channel YouTube hitu. Channel YouTube Kengko Boto Temo. Kengko Boto Temo. Channel YouTube daku. Dedek agu pande laku channel YouTube kut te ciri mbaru, mbaru bate tong sangged tombo molor dise teki olon. Kudut wa-wa na'a si, na'a wa-wa. Ai aku ase kae dite Anselmus Janggur ho'o, ngo neteng golo, lako neteng kampung. Liba kintal, lambu mbaru, lejong beo. Kut husur luntur, hamar wancang. Pujut mu'u saka cangkem dise ende dise ema ata mopo tombo molor. Do narasumber. Ca sua beo di ata lejong laku. Ca sua mbaru di ata lambu. Landing one mai ca sua beo ata puli lejong, agu ca sua mbaru ata puli lambu laku, agu one ca sua natas ata puli la'at, agu liba kintal laku, manga sa tombo ata pecing agu bae daku. Laring cain ite du cekeng lonto torok one bongkok bate lonto. Areko lonto leok agu ase kae ca beo. Du cekeng neki taung weki, manga taung ranga, acara lonto cama kut caca ngasang raja, eme manga mbolot one ka'eng golo. Manga ngaji bengkes agu peden. Latang te ase kae sot manga raja ko sot mbolot one ka'eng ca golo. Ngaji agu bengkes kan go. Paka bantang cama reje lele, nai ca anggit tuka ca leleng, kope oles todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger peang kali, cama po'e ngger one. Neka lako woleng ngalor kali ga, neka ka'eng woleng wae. Neka wa'i woleng lako, lime woleng wajong. Neka keta hitu. Porom ite kali ga, ca pongos kali tombo, ca ujungs kali nuk. Neka koas neho kota, neka behas neho kena. Neka lur neho tukur. Ite kali ga, rao neho ajo. Cawi neho ati, cuwi neho wua. Ko rao neho ajo, cawi neho ati, cuwi neho wua, agu wengke neho wua. Kudut tawa reges kin ite lele setara mese widang Mori Dedek. Agu tawa lima gantang, reges lima leke. Kudut rame raes ka'eng agu sangged ase kae. Kut adas ngasang rangkat agu hae ata, one ka'eng cama ga, agu podos ngasang jogot. Agu ase kae do de ca golo. Uwa haeng wulang hitu ga, langkas haeng ntala. Uwa gula bok leso. Hitu keta. Hitu pate hitun. Ca salang kole one bate gori, gejur agu gempur, kut ma hang bara wengko weki. Ma kole ngaji agu peden latang sangged lawan temu tana. Ngajin ga, ngaji kamping Jari ga, sawal kamping Ngaran, keng kamping Dedek. Tegi kamping ceki, nenggitu kole tura kamping wura. Porom sangged ase kae duat pe'ang uma, neka cumang dungka, neka pala ranga. Tadang koes ngasang watang ata pangga salang lako du salang kawe. Porom nggalas keta kali salang kawe. Ngalis kole kali nai, gerak kole kali. Ise empo ceki, wura agu ceki kole ata pa'ang be le, ende ema di ata pa'ang be le. Ise koe ata palong salang lako, weang gerak wancing nggari, kut ngalis salang gerak. Kut husur dumpu, hamar manga, ita haeng kawe, ita hang ciwal, lincik ici wara sua, lebo kala weri, wua raci po'ong. Kembus wae teku, mboas wae woang. Tela galang peang, kete api one. Langkas haeng ntala kali mose dite ga, uwa haeng wulang. Temek bekeng koe wa, mbaun eta. Wake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Porom cirang neho rimang kali, cama neho rimang rana. Kimpur neho kiwung, cama neho kiwung lopo. Neho pateng wa wae, neka keta laes. Neho worok eta golo, neka keta koto. Hitu sa ngaji agu bengkes latang mose dite. Ite sanggen taung kali ga, one temu tana Manggarai ho'o, wan koe etan tu'a, ine wai agu ata rona. Bolek loke, baca tara. Cebo agu cedek, lewe le depa semen. 110 ntaung kali ite lele setara mese widang Mori Dedek. Lahos koe di lite lakon, agu labar cama lite, natas widang Mori adak. Kudut reges lima leke kali, tawa lima gantang, rame raes ka'eng no'o sangged ase kae. Eme manga raja one ka'eng cama, neka lako one salang ca bana. Paka lonto torok lo ce neki. Kudut mopo taung sangged comong ga, agu haeng taung sangged wake, sangged da laneng situ. Hitu sa ngaji bengkes agu pede hitu, ata haeng daku sake dise ame, tura dise ema tu'a, tombo dise ema lopo, serong dise empo. Kudut olo-olo tombo situ, tombo olo-olo. Wa-wa na'a, na'a wa-wa, sale-sale tae si, awo-awo jaong. Le-le, le-le, agu lau-lau katu sangged kau kata nana. Hitu. Di'a bengkes dami kole, pu'ung no'o main kole. Ai kena leso wabu ga lonto dite ce'e Poco. Poco Deo Waso hitu. Poco ata tekitan. Lonto kudut toto tombo molor. Hitu ngaji. Porom ite sanggen taung ga cebo agu cedek peluk. Hitu karena wali di'a latang sanggen. Neka hemong kole lite subscribe channel YouTube Kengko Boto Temo hitu. Porong neteng leso. Porong neteng leso, kudut bokong tetom. Hitu koe reweng daku, subscribe, like, dan komen, agu bagikan. Pati neteng weki kut pecing taung weki, bae taung sangged, mopo taung lawa do one temu tana Manggarai. Hitu koe ngaji daku. Amin. Okay, Pak Tommy and Emily, good morning. Good morning. Good morning. It was a great pleasure for me today. I can meet both of you in here. And first of all, we would like to say welcome to our regency, Manggarai Regency. We hope you can find this place so nicely, and we hope also you can enjoy your trip and see around our place, our regency here. And at this moment, I would like to ask your help to motivate, to invite, and to push all the young generation in our regency in Manggarai, all the people Manggarai, wherever they live, in Manggarai, also out of Manggarai, in the part of another part of Indonesian country. Maybe you can give some statement, motivation through Manggarai language. Yes. And you can read, and it great if you can memorize and again and again try to give something like that. Okay. Okay? Yeah, yes. Please. Yeah. Maybe together, maybe you can. Oh, okay, okay. Share. So she will say till this part, okay, and yeah, then I will say, oh, okay, okay. Okay. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio, cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oi, great, good. I think it's when we, one more time is very nice. Yes, okay, yeah, yeah, sure. Which one difficult for you? Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele. Nai ca anggit, anggit. Can you say anggit? Anggit. Yeah, you can use G. Anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. This is like Germans. You can read what we write. Yeah, okay. Todo kongkol, neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. This one is ngger pe'ang. Cama pe'ang. Yeah. Cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke. Tedeng len. Yeah. Okay, one more time, yeah? Yes. Yeah, okay. Okay, please. Ini, okay, yes. You can start do it now. Okay. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oh, it sounds good. Great. It was great. Thank you. Thank you very much. Very nice. One more time. One more time. Okay. One more time to be, okay. I think, yeah. Okay. One, two, three. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio, cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one, tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oh, very nice. You're welcome. Thank you, thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Nah, itu kan. Coba kita lihat, ya. Okay, Pak Tommy and Emily, good morning. Morning. Good morning. It was a great pleasure for me today. I can meet both of you in here. And first of all, we would like to say welcome to our regency, Manggarai Regency. We hope you can find this place so nicely, and we hope also you can enjoy your trip and see around our place, our regency here. And at this moment, I would like to ask your help to motivate, to invite, and to push all the young generation in our regency in Manggarai, all the people Manggarai, wherever they live, in Manggarai, also out of Manggarai, in another part of Indonesian country. Maybe you can give some statement, motivation through Manggarai language. Yes. And you can read, and it great if you can memorize and again and again try to give something like that. Okay. Okay? Yeah, yes. Please. Maybe together, maybe you can, oh, okay, okay. Share the text. So she will say till this part, okay, and yeah, then I will say, oh, yes. Okay, okay. Okay. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio, cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one, ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oi, great, good. I think when we, one more time is very nice. Yes, okay, yeah, yeah, sure. Which one difficult for you? Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele. Nai ca anggit, anggit. Can you say anggit? Anggit. Yeah, you can use G. Anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. This is like Germans. You can read what we write. Yeah, okay. Yeah, yeah, yeah. Todo kongkol, neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. This one is ngger pe'ang. Cama, pe'ang. Ya. Cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke. Tedeng len. Ya. Oke, one more time ya. Yes. Ya, oke. Okay, please. Okay, yes. We can start do it now. Okay. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oh, it sounds good. Great. It was great. Thank you. Thank you very much. Very nice. One more time. One more time. One... Okay. more time to be. Okay. I think. Yes. Yeah. Okay. Okay. One, two, three. Lawa Manggarai, mai ga ite, bantang cama reje lele, nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol. Neka bara bana, neka tuka dio. Cama lewang ngger pe'ang, cama po'e ngger one. Tawa lima gantang, reges lima leke nang tedeng len. Oh, very nice. You're welcome. Thank you. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Nah, itu kan. Coba kita lihat. Ya.